السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Aytma d isma iɛizzen, mani ma tejjam, ntarḥab zzaywem zi jdid g usddi-nwem amaynu, Tfawt n wurawen. Nttasi d Ṛebbi lɛalamin ad issaɣ tfawt x wurawen-nnex merra d wurawen n imsermen, mani ma jjan deg wamaḍal nix di lɛalam. Aytma d isma, taxrest n nnhar-a dayes nessiwer x ijj n lmewḍuɛ muhim aṭṭas, وهو موضوع حقوق المرأة في الإسلام. Qqim akid-nnex bac ad nẓa lfaqarat n lḥelqa n nnhar-a. إني جاعل في الأرض خليفة. فالله سبحانه جل وعلا, danita xmini issawar x lxalifa, wa dax-iqqa ca yaryaz waha. Li'anna yaryaz waha, wa izmar bu ad iɛemmar tammurt. Mara tɛeqbem ɣa lqur'an, ad dayes tafem ijj n ssura qqaren سورة النساء. Wa dayes bu ca n ssura qqaren سورة الرجال. Ad teqqim di addaɣ n msqaḍ. Mara wa dam iɛjib lḥal, ha tawwart. Armi d-yusa lislam-nneɣ, yuca-s lqima i lmer'a. Aytma d isma, nnhar-a ad nssen bi anna ddin-nnex yukca ijj n lmakana d ijj n lqima tameqqrant i temɣart, mamec yukca ijj n lmakana tameqqrant kadalika i waryaz. فالله سبحانه جل وعلا خلق الزوجين الذكر والأنثى. Ṛebbi lɛalamin ixleq aryaz u ixleq-as-d tamɣart. Sidna Adam tuɣa-t di lǧenna weḥd-s. Fa wa ikemmel Ṛebbi ssaɛada-nnes armi d as-d-ixleq Ḥawa. Ssanita i tenṭalq ssulala-ya n tarwa n Adam, iǧǧan d neccin, armi niweḍ ɣa zzman-a, aytma d isma iɛizzen. U maɛlik wa ǧi d tamɣart, iri neccin wa ntikkwiḍ ca danita. S uyenni aryaz d temɣart, dinni ijj n nnewɛ n lmusawat jar-asen di lḥuquq, di lwajibat, lḥuquq i d asen-yukca Ṛebbi lɛalamin, tumma di lwajibat i zi ten-ikellef الله سبحانه جل وعلا. Fa Ṛebbi lɛalamin iqqar-anex di lqur'an: وإذ قال ربك للملائكة إني جاعل في الأرض خليفة. إني جاعل في الأرض خليفة. فالله سبحانه جل وعلا, danita xmini issawar x lxalifa, wa dax-iqqa ca yaryaz waha. Li'anna yaryaz waha, wa izmar bu ad iɛemmar tammurt, wa izmar bu ad i'edda lmuhimma-ya n listixlaf i zi t-ikellef di tmurt, mara wa kis tacrict-nnes iǧǧan d tamɣart. فالنساء شقائق الرجال, mamec da-nnex iqqar الرسول صلى الله عليه وعلى آله وسلم. Fa ixeṣṣa ad nssen bi annahu tamɣart d uččmas n waryaz, bac wa dinni itiri bu ijj n ṣṣiraɛ ja yaryazen d temɣarin di tudart-nnex, qa tamɣart wa tzemmar ad tiri mbra yaryaz, u yaryaz wa izemmar ad yiri mbra tamɣart. Aytma d isma, ixeṣṣa ad nssen bi anna tamɣart mara tesreḥ, qa ad yesreḥ lmujtamaɛ ikmer. U mara tefsed temɣart, qa lmujtamaɛ ikmer ad ifsed. Mayemmi? Li'anna d tamɣart i iǧǧan d lmeṣnaɛ-nni i d aɣ-d-itejjan yaryazen, u ttarebba yaryazen. U ɣa-nnex namadij katira di ttarix-nnex n temɣarin umi mmuten yaryazen, nix tuɣa yaryazen-nsent ffɣen abrid, walakin ṣenɛent-id yaryazen, mamec igga yaryazen-a, yenni ijahden في سبيل الله, d yenni d-issiwḍen lqur'an, d ssunna n Sidna Muḥemmed صلى الله عليه وسلم, d lqiyam lislamiyya. Aytma d isma iɛizzen, qbel ad nẓar lḥuquq i yukca lislam i tmeṭṭut nix i temɣart, bedd akid-nnex bac ad nẓar lmeched-a ttamtili, u ad awem-d-nedwer إن شاء الله تعالى. أودي والله إلا قضية. يا واخا، مع السلامة. تهلا، الله يعاونك. Marzuq, xseɣ a c-ttareɣ ict n tḥajet. Mayn texsed? Xseɣ ad raḥeɣ ad ɣareɣ di ict n tmzida, محاربة الأمية, ak jjiran-in. Ɛawd-as? Tamɣart-inu a traḥ a tɣa di محاربة الأمية? Aqqa-s ɛawed-it, wa ɣa-s tsawent. Mayemmi, min days? Xseɣ ad ɣaɣ. Ad remdeɣ ad ɣaɣ Lquran. Ad remdeɣ ad ariɣ isem-inu. Ad remdeɣ, tiri tas-ayi-d can lfaktura, can twriqt ad tt-ẓaɣ, ad ssneɣ min days. Iya cem aqa ad traḥed ad tweḍḍfed di lbaladiya? Ad tessned ad tarid, ad tɣad. Asmi d am ɣa iniɣ, ad teqqimed di taddat ad tesqad. Aqa ad tɛawded ad tjebded awar-a s tsawent. Mayemmi, mayemmi wa d ayi-tejjid ad raḥeɣ ɣa wuran, wa d ayi-tejjid ad raḥeɣ ɣa ssuq, wa d ayi-tejjid ad raḥeɣ ɣa lwalidin-inu, ar ddaraja-ya? Uca tɣuri lla? Mara wa d am-iɛjib lḥal, ha tawwat. Wac ad tessned? Tamɣart iffeɣ-as tnayen leḥwayej. Ya teffeɣ zi taddat n baba-s ɣa taddat n waryaz-nnes, ya zeg waryaz-nnes ɣa tmeḍrin. Ṣafi, ini, aqa ad tɛawded ad tjebded awar-a. Aytma d yessma, lmechad-a ttemtili i ki-nex teẓrim, wa ǧi nican. Walakin min itewqiɛen deg waydud-nnex, nix di lmujtamaɛ-nnex, ktar zi manaya s waṭṭas. Fa ixṣṣa ad nessen bi anna lislam ikarrem tamɣart, u yukc-as lḥeqq ra nettat ad tɣa, wa ǧi ad tɣa waha, innama ad tɣa, ad tesɣa. U lḥabib-nnex Sidna Muḥemmed ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, tuɣa iticc cwayt zi lweqt-nnes i ṣṣaḥabiyat bac ad tent-issermed lumur n ddin-nsent. Tumma Ummu lmu'minin Ɛica raḍiya Llahu taɛala ɛanha, tuɣa-t ra nettat, yeɛni tuɣa-t faqiha. Ttaḥen ɣas, tettan zzay-s lfetwa, tseqsan-t x mamec tuɣa Rasulullah ṣalla Llahu ɛalayhi wa ɛala alihi wa sallam, u tuɣa tjawab-iten deg waṭṭas n lmawaqif. Fa tamɣart, aytma d yessma, ikkar-as-d ad tɣa ra nettat, u ad tesɣa, ad tabba tarwa-nnes. Mamec ɣa tegg ad tabba tarwa-nnes nettat mara wa teɣri? Fa wanita d ijj n lmuckil, tamɣart ixṣṣa ad tiri d ijj n lmedrasa. U wa tzemmar ad tiri d lmedrasa mebra ipilan. U min ɛnan ipilan-a, ayyuha laḥbab, huwa ad ɣas yiri ddin, ad ɣas yiri ijj n lbaraka n lɛilm i zi ɣa tessemɣar lajyal-a i xef nessawar, aytma d yessma iɛizzen. Tumma, xmi nteɛqab ɣa lislam, ntaf bi anna lislam itweṣṣa x temɣart aṭṭas, xaṣṣatan di qaḍiyyat linfaq. Ḥetta mara tuɣa tamɣart ɣas tmenyat, من واجب زوجها أن ينفق عليها. Ixṣṣa xas infeq waryaz-nnes. Wa ǧi x temɣart-nnes waha. Sawa'an tuɣa-t d lum, nix d luxt, nix d zzawja, nix d libna. D aryaz i xas ɣa inefqen, waxxa tuɣa ɣas tmenyat. Walakin fi iṭar lmusaɛada, lianna lḥayat wa tzemmar ad tebna x yijjen waha, qqar-as s tmaziɣt, ttemɛawanen ɣa zzman. Tumma ixṣṣa ad nessen bi anna aryaz cḥal ma igga rxa ak temɣart-nnes, cḥal ma ɣa itiri d aryaz nican. U Rrasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam min d anex-iqqar: خيركم خيركم لأهله وأنا خيركم لأهلي. Qa rmxiya n yiwdan i tuɣa itkarramen tamɣart, ithilla days, huwa lḥabib Lmuṣṭafa ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam. Ɣawem a kenni yesseɣder ḥedd, ad tisim can lmeɛluma wa ǧi amenni, ad awem-tɣir qa din can ijjen ikarrem tamɣart xar zi sayyid lxalq, Muḥemmed ḥabibi ṣalla Llahu ɛalayhi wa ɛala alihi wa sallam. Mamec neẓra kadalik bi anna lislam isawa di ttakalif jar waryaz d temɣart, ttakalif ccerɛiyya d laḥkam, fa mamec aryaz itẓaǧǧa, itẓumma, itḥijja, kadalik tamɣart Ṛebbi lɛalamin wa t-iḥarrem ca zi manaya, ayyuha laḥbab. Tumma di lqaḍiyya n zzawaj, Ṛebbi lɛalamin yukc-as lḥeqq i temɣart, a t-ncawar, ma texs ad temrec ak wenni, ma wa texs ca, labudda wanita d lḥeqq-nnes ad t-tisi. Wa ǧi di zzawaj waha, ayyuha laḥbab, di lumur n lḥayat marra, di liqtiṣad, di lijtimaɛ, di ssiyasa, labudda ad nisi zi ṛṛay-nnes ra nettat, u mumkin di rebɛaḍ n laḥyan ad yiri ṛṛay-nni d wenni i d aneɣ ɣa yessufɣen. Fa mecḥar n temɣarin Ṛebbi lɛalamin igga deg-sent lbaraka, tuɣa ɣasent lara', xedment lislam ktar zeg waryazen. Netmenna ra di lweqt-a ad irint ammu temɣarin-nnex, in ca Llahu taɛala. Aytma d yessma, ixṣṣa ad tessnem bi anna lɛuṣur ssabiqa qa tuɣa teggen ijj n lihana d tameqqrant i temɣart. Wa ǧi di ljahiliya waha. Fiɛlan, ljahiliya tuɣa din ما يسمى بوأد البنات. وإذا الموءودة سئلت بأي ذنب قتلت. Ad ɣas texreq tḥenjart, iqqar-as qa d ijj n rɛib d ameqqran, d ijj n rɛar, a xaf-i ɛeyyben yiwdan, a xaf-i ḍeḥcen, i min ɣa ggex? A s-yexbec ad t-yenḍer teddar. Allah yeḥfeḍ u yester. Armi d-yusa lislam, isenjem-it zi lwa'd-a. U ixṣṣa ad nessen bi anna wa ǧi di ljahiliya waha. Qber ljahiliya, din ḥaḍarat tuɣa teɛtabarent tamɣart zi ddaraja ttaniya. Ɣawem ad awem-tɣir, yeɛni, aqa qber tuɣa tamɣart ɣas can lmakana ktar zi tenni i d as-yukca lislam. Tumma ixṣṣa ad nessen ijj n lqaḍiyya nneɣni, aytma d yessma iɛizzen, bi anna lislam iḥma tamɣart zi nneḍra dduniyya. U ijj n lḥajet yeɛni xaṭira, neccin imsermen wa d ax-teɛjib ca, walakin mani ma narra aɣenbub-nnex di liɛlam ntwara lqaḍiyya-ya. هو استغلال المرأة فيما يسمى بالإشهار. Ccampun ad nawi tamɣart teṣbeḥ bac ad zzay-s negg lichar. Malṭa ad nawi tamɣart ad zzay-s negg lichar. Zzect ad nawi tamɣart ad zzay-s negg lichar. Reḥwayej n rebni ad nawi tamɣart ad zzay-s negg lichar. Fa min d-yiwyen tamɣart ɣar reḥwayej-a i xef nessawar, أيها الأحباب? Illa mara ḥesben-tt d ijj n sserɛet, tsewwaqen zzay-s lanwaɛ nneɣni n sserɛet i yeǧǧan. Wa fi lḥaqiqa tanita d ijj lɛubudiyya d jjdid, lislam yenha xa-s 15 n qarn zeg wami. Fa aytma d issma iɛizzen, ixeṣṣa ad narr rbar qa tamɣart muɛezzaza mukarrama di ddin-nneɣ. Qqimem akid-neɣ aytma d issma, a nẓar lara n iwdan min qqaren di micro-trottoir, ad ɣar-wem nedwer-d, إن شاء الله. Armi d-yusa lislam-nneɣ yewc-as lqima i lmar'a, li'anna ikarm-itt lislam d Sidi Ṛebbi, li'anna bra lmar'a tiri wa yeǧǧi bu waryaz, wa d-ixeǧǧeq waryaz. Tedwer rexxu di lweqt-a di neǧǧa ḥaliyan huwa annahu tedwer teḥramt d ssida di lɛa'ila, nettat teǧǧa d ijj n arreḥmet i lwalidin-nnes, annahu l'ab niɣ l'umm xmini itheǧǧec, wi t-ikessin? Tkessi-t yeǧǧi-s. Fhemt? Xmini ɛawed taḥramt teffeɣ ɣar lmujtamaɛ txeddem, nettat i ikessin lwalidin-nnes. Saɛa di lweqt-nneɣ lbanat aṭṭas tqelladent taqlid l'aɛma, taqlid n irumiyen dinnat, wa lihada necc ticeɣ-asent nnaṣiḥa ad ɛeqbent, ad tubent ɣar Sidi Ṛebbi, ddin-nsent, ad tebɛent ddin-nsent, bac Sidi Ṛebbi a tent-iɛawen. Smeḥ ma yebqa wara, belɛeks ad tafed iḥramen n lweqt-a tɛejjiben s ixef-nnes waha. Yeɛni minzi Sidi Ṛebbi yessen umi d-yejja taḥramt yewc-as lḥuquq, yessen mayemmi d as-yewca lḥuquq-nni, ikarm-itt. Aytma d issma iɛizzen, mamec teẓrim akid-neɣ di micro-trottoir, ijj učma-tneɣ tenna bi anna lmar'a tuɣa-tt meḍluma qbel lislam. U manaya ṣaḥiḥ. Mamec neẓra rexxu ɛad, wa ǧǧi di ljahiliyya waha, innama ḥetta di lḥaḍarat nneɣni, lmar'a tuɣa xmi wa teǧǧi. U mara tuɣa teǧǧa, tuɣa-tt meḍluma aṭṭas, tuɣa ɣar-s ijj n lmakana, yeɛni, seḥqen-tt li daraja mamec nenna, tuɣa ḥesben-tt qell i lḥayawan, والعياذ بالله تعالى. Ila umi d-yusa lislam, mara tɛeqbem ɣar lquṛan, ad day-s tafem ijj ṣṣura qqaren-as Surat Nnisa'. Wa lquṛan wa day-s bu ca n ṣṣura qqaren-as Surat Rrijal. Ḍabri neccin ixeṣṣa ɣa nettar s lmusawat. Ma ixeṣṣ linsan ad yarr rbar, wa xa-neɣ iḍeḥḥec ḥedd, أيها الكرام. Kadalik di lquṛan ɣar-neɣ Surat Maryam, بل أكثر من ذلك. Maryam umm Ɛisa عليه السلام, tuɣa tehmen-tt s ca n reḥwayej d tiɛeffanin. Arumi d-yusa lquṛan, yarra ttuhma-nni, ichhed s ṭṭahara-nnes, d lɛiffa-nnes, d ṣṣalaḥ-nnes. Fa yeɛni wanita d ijj n takrim d ameqqran. Lislam wa ǧǧi idafeɛ x temɣarin n yiḍa waha, innama idafeɛ ḥetta x temɣarin tiqdimin, zawjat Firɛawn. Tuɣa Firɛawn tuɣa ɣar-s tamɣart, ijj n lmar'a ṭayyiba, icekr-itt رسول الله صلى الله عليه وسلم, bal inna من سيدات نساء العالمين. Zzay-sent آسيا زوجة فرعون، u zzay-sent فاطمة بنت محمد صلى الله عليه وسلم، u zzay-sent خديجة بنت خويلد أم المؤمنين رضي الله تعالى عنها، ومريم أم عيسى، مريم بنت عمران عليها وعلى ابنها عيسى أفضل السلام. Ijj učma-tneɣ nneɣnit tenna di micro-trottoir أن الفتاة رحمة لوالديها. Fiɛlan, taḥenjart d ijj n arreḥma i lwalidin. D arreḥma di ddunya d laxira. Qa nẓar aryaz mara tuɣa irebba taḥenjart s ijj n tarbiya ḥasana, tiri d ijj n ḥijab jar-as d tmessi. Bi maɛna tiri d ssabab bac ad yiri من أهل الجنة. Tfekkareɣ-d ijj n lḥaja, ijj uma issawar akid-i, inna-yi tuɣa qesḥeɣ aṭṭas i yessi. Walakin inna-yi arumi mɣarent, mɣareɣ necc rexxu, yeksa ɛad idda ssida, inna-yi wa ǧǧi wi day-i iggin rxar aṭṭas annect n yessi. Tuɣa ithalla di tarwa-nnes, yessi-s tuɣa iḥeggar-itent cwayt ila ɣayri dalik. Qa twaram neccin irifiyen, mamec neqqar, neqseḥ cwayt. Fi lḥaqiqa ixeṣṣ ad iqseḥ, walakin fi ḥudud. Linsan ad irebba mamec d aneɣ-yumar lislam, wa ǧǧi bu ɣa d-yeffeɣ, yeɛni, neqqar-as neccin d aẓru n weɣẓar. Fa aytma d issma iɛizzen, labudd linsan ad yegg rxar i yessi-s, a tent-irebba ijj n tarbiya ḥasana, layyina, بأخلاق حسنة إن شاء الله تعالى. Ijj uma-tneɣ nneɣni inna bi anna di lweqt-a timɣarin tqelladent lɣerb, ijen taqlid aɛma, ḍeffant lmuḍa, iwjent xeddin ila ɣayri dalik. Ra d wanita ɣar-s lḥeqq. Wa neqqar ca timɣarin marra, ixeṣṣa wa ntɛemmem ca, wa dinni ḥedd mamec nenna idafeɛ x temɣart annect n Rasulullah صلى الله عليه وسلم, iqqar: إذا صلت المرأة خمسها وصامت شهرها وحفظت فرجها وأطاعت زوجها قيل لها ادخلي الجنة من أي أبواب الجنة شئت. Tamɣart mara tegga teẓẓuǧǧ ṣṣala-nnes, tṭaɛ i waryaz-nnes, tẓumm Ramaḍan ila ɣayri dalik, tumma tuɣa-tt امرأة عفيفة, wa teffiɣ ca ɣa teḍfar ca n ubrid d aɛeffan ila ɣayri dalik, teḥfeḍ ccaraf-nnes, ad as-yini Ṛebbi lɛalamin yawm lqiyama: adef zi tewwart i texsed zi tewwura n ljenna. Mani teǧǧa ca n lḥaḍara i yessawaren x temɣart s ṭṭariqa-ya, aytma d issma iɛizzen? Nniɣ bi annahu a nẓar ijj mejmuɛa n namadij n temɣarin-a, i yeǧǧan d timɣarin di lislam, min bayniha yemma-s n Limam Malik. Yemma-s n Limam Malik, yemmut baba-s n Limam Malik, nhar-a ɣar-neɣ di lmeɣrib ntesra x lmedheb lmaliki, zi tawabit n ddawla lmeɣribiya, lmedheb lmaliki. Limam Malik itweffa baba-s zic, d yemma-s i t-irebban, d yemma-s i t-yessiwḍen ad yiri d limam, wa ǧǧi n lmaɣariba waha, innama lmaɣariba d lmacariqa, عالم أهل المدينة. Limam Malik, رحمه الله تعالى, i d aɣ-d-ijjin Lmuwaṭṭa, ijjen kitab muhim aṭṭas di lḥadit وفي الفقه أيضا. Teqqar, min da s-tenna yemma-s, tenna-s: يا بني، ائت مجلس ربيعة، ربيعة الرأي، فتعلم من سمته وأدبه قبل أن تتعلم من حديثه وفقهه. Tina timɣarin tuɣa trekkzent x ssuluk, laxlaq, ladab. Ruḥ ad tremded ladab zi Rabiɛa, qber zi-s tremded lfiqh d ca nneɣni. Kadalik, aytma d isma iɛizzen, zi nnamadij lmucarrifa aṭṭas di ttarix n lislam, yemma-s n Limam Lbuxari. Ttasen-d rebɛaḍ nhar-a ssawaren x Lbuxari, Lbuxari, qa wa ssinen lqima n rrajul lɛaḍim i idewwnen ssunna n lḥabib Lmuṣṭafa صلى الله عليه وسلم s ijj n lmanhaj ɛilmi raṣin, wa dɣa-s itidef ura d ijj n lɣecc. Limam Lbuxari, yemmut baba-s, tuɣa d ameẓyan, yemɣa d ayujir, min beɛd di temẓi-nnes yeddaɣer. Tebda yemma-s tedɛa Sidi Ṛebbi lɛalamin yawmiyen, tettru x mmi-s, armi tuja Sidna Ibrahim عليه السلام, ibedd-d ɣas di lmnam, inna-s qa ṣafi, qa s lilḥaḥ-nni tgid di dduɛa, Ṛebbi lɛalamin yarra-zd tiṭṭawin i mmi-m. Fa tezzuǧǧ a t-tawi ad yettar lɛilm, armi yewweḍ Limam Lbuxari, wa dinni bu cen yijjen di ttarix ɣas ṣiḥḥat lisnad ktar zay-s. Kadalika, yemma-s n Limam Ccafiɛi, tuɣa d ayujir Limam Ccafiɛi. Ixreq di Ɣezza, tisi-t yemma-s ɣa Mekka, bac ad yiri zzat i Lkaɛba, lianna tuɣa dinni iqqan lɛilm nican. Yebda iqqa dinni lɛilm, yeḥfeḍ Lqur'an di 7 snin, tuɣa 7 snin rami yeḥfeḍ Lqur'an. Rumi yewweḍ 10 snin, tuɣa yeḥfeḍ Muwaṭṭa Limam Malik, i xef nessiwer rxu ɛad. Rumi yewweḍ 15 sna, ikellef-it Limam Malik bac ad igg ddurus di lmesjid, bac ad iṣdar lfetwa. Lfetwa ijjen lḥajet teqseḥ aṭṭas, nhar-a lɛulama d imeqqranen ttrakkʷaren zay-s. Limam Ccafiɛi tuɣa-t 15 sna, tuɣa itecc lfetwa. Ṣṣaḥaba, Usama bnu Zayd tuɣa-t 17 sna, isekk-it Rasul صلى الله عليه وسلم qaid ljayc. Ljayc dayes Ɛumar, dayes Abu Bakr, dayes Ɛuthman, dayes Xalid, dayes ṣṣaḥaba imeqqranen. Fa ttarix-nneɣ kadalika, Lmalik Ṣṣaɣir ben Abi Zayd Lqayrawani, ellef rrisala, tuɣa-t 17 sna. لا نستغرب أيها الكرام, xmi nessawar x temɣarin-a tina. Kadalika yemma-s n Limam Aḥmed. Yemma-s n Limam Aḥmed, yemmut waryaz-nnes, tuɣa-t 30 sna, ijj-d Limam Aḥmed d ameẓyan. Idwer min beɛd s tterbiya n yemma-s إمام من أئمة أهل السنة والجماعة. Tumma tuɣa dinni timɣarin, aytma d isma iɛizzen, mecnaw yemma-s, umm Badiɛ Zzaman Nursi, ijj n mujaddid di bilad Lanaḍul, tenna-c tuɣa ɛemmas wa d-tessuṭeḍ ḥuma tegga ruḍu. Fa tina timɣarin i d-ixeṣṣen, aytma d isma iɛizzen. Fi lḥaqiqa dinni مشاهد كثيرة nix نماذج كثيرة zi temɣarin-a tina, walakin ad nbedd, ad nexẓa lara' n aytmaten-nneɣ lmucahidin zi ljdid, ad nsḥessi lasila-nsen, wa dɣa ad nedwer. Mayemmi rxu nedwer deg ijj n lweqt, annahu rxu aṭṭas n iwdan wa tteḥtarimen bu lwina, tamɣart? Mayemmi? كيف الله سبحانه وتعالى يحافظ x temɣart كبنت وكأم وكمرأة صالحة إن شاء الله. Ma ssabab n ttarbiya di taddart, ma wina qa belɛaks, qa netta bra tamɣart, bra tamɣart wa itiri waryaz. Aytma d issma, mamec kin txeẓrim rxu ɛad ij n wučma-tnex tseqsa mayemmi rebɛaḍ n iwdan wa tteḥtarimen bu tamɣat. Ljawab fi lḥaqiqa qa di lḥadit n Rasul Llah صلى الله عليه وسلم, i da-neɣ iqqan: لا يكرمهن إلا كريم، ولا يهينهن إلا لئيم. Qa tamɣat wa t-itkarrem illa ukrim. Wa xas itegg afus ni xas igg lihana illa cen ijjen la'im. Fa wenni iǧǧan d akrim nican, d amesrem nican, wa izemma ad igg lihana i tamɣat, liannahu itwara-t ḍaɛifa, nex إلى غير ذلك. Xaṣṣatan mara tuɣa di ca n lmawqif n ḍḍuɛf. Amma mara tuɣa d lum, u cen igga-s lihana i yemma-s, fa tanita zi ɛalamat ssaɛa, أيها الأحباب. Waǧi issma timɣarin ad srent bi anna lislam qa ikarrem tamɣat aṭṭas, uca ad arrent ddqer marra x waryaz. Ra nitenti tḥemmlent ijjen juz' zi lmes'uliya. Fala budd tamɣat ixeṣṣa tiri d tamɣat. Mamec inna lislam ad teḥḍa ccaraf-nnes, ad tiri ɛafifa, ad tiri karima, ad tiri taqiya. Tamɣat xmi nni tiri d lum, tiri d ssabab n mmi-s bac ad yadef ljennet. U tamɣat xmi nni tiri d zzawja, tiri d ssabab bac ad tkemmel ddin n waryaz-nnes. U tamɣat xmi tiri d lbint, tiri d ssabab n baba-s bac ad yadef ɣer ljennet. Fa mara nefhem manaya, ad nessen illa tamɣat iǧǧan d tamɣat, nettat marra d ljennet. كيف ذلك؟ Ad ncerreḥ manaya إن شاء الله تعالى. رسول الله صلى الله عليه وسلم iqqar-anex di lḥadit: من يلي من هذه البنات شيئا فأحسن إليهن كن له سترا من النار. وفي رواية: فرباهن فأحسن تربيتهن وأدبهن فأحسن تأديبهن إلا كن له سترا أو حجابا من النار. ثم عند أبي داود، قال صلى الله عليه وسلم: من عال ثلاث بنات فأدبهن وزوجهن وأحسن إليهن فله الجنة. Wenni ɣa ǧǧant tḥenjarin, yarebba-tent mliḥ, i'eddeb-itent mliḥ, isɣar-itent mliḥ, armi tent-issemrec, inna-c رسول الله صلى الله عليه وسلم ad tirint d ijj n ufraj, jar-as d tmessi. Bimeɛna tirint d ssabab bac baba-s n teḥramin-a tina ad yadef ɣer ljennet. Waǧi ayenni waha aytma d yessma. Bal ḥetta mara tuɣa d laxawat, lianna Rrasul صلى الله عليه وسلم iqqar-anex: من كان له ثلاث بنات أو ثلاث أخوات أو ابنتان أو أختان فأحسن صحبتهن واتقى الله فيهن فله الجنة. Aqqawem ljennet, wenni yarezzun ljenna. Igg rxar deg yessi-c d yessma-c, ولك الجنة إن شاء الله تعالى. Waǧi mamec tuɣa di ljahiliyya, mamec d-ax-ixebbar Lqur'an Lkarim: وإذا بشر أحدهم بالأنثى ظل وجهه مسودا وهو كظيم. والعياذ بالله تعالى. Fa mamec i ɣa tiri temɣart, yeɛni, mamec ɣa tkemmel ddin n waryaz-nnes, mamec nenna rxu ɛad. Rrasul صلى الله عليه وسلم min d-anex-iqqar di lḥadit, iqqar-anex: من رزقه الله امرأة صالحة فقد أعانه على شطر دينه فليتق الله في الشطر الباقي. Wenni umi ɣa iwekc Rebbi lɛalamin ijjen temɣart ṣaliḥa, Rebbi lɛalamin iɛawen-it x wezyen n ddin, ixeṣṣa ad ittaqi Allah taɛala deg uzyen nneɣni iqqimen zi ddin waha. Fa kadalika, mamec ɣa tiri temɣart d ssabab i mmi-s bac ad yadef ɣer ljennet. Rrasul صلى الله عليه وسلم iqqar-anex di lḥadit, iruḥ ɣar-s ijjen ccab, لعله معاوية بن جاهمة, inna-s: يا رسول الله، أردت أن أغزو وقد جئت أستشيرك. Xseɣ ad ki-k ffɣeɣ di ljihad, usiɣ-d ad c-cawṛeɣ ya Rasul Llah. Mi xef t-isseqsa Rasul Llah, aqqawem umi qqan ikarrem tamɣart. Inna-s: هل لك أم؟ Ma ɣa-k ca n yemma-c? Inna-s: نعم يا رسول الله. قال: فالزمها فإن الجنة تحت رجليها. Ruḥ qim ak yemma-c, aqqa ljennet aqq-it sadu iḍaren-nnes. Rrasul صلى الله عليه وسلم wa d as-yenni ca, wah, hata a tjahded, yallah, qqen ḥwayej-k, ksi ssif. La, ma ɣa-k yemma-c? Wah, ljihad ak yemma-c. Qim ɣa iḍaren-nnes, xdem xas. Ljennet dinni i teǧǧa, lianna yessen illa ṣaḥabi-ya yeggwar ad ijahed, liannahu yarezzu الشهادة في سبيل الله تعالى. Aytma d yessma iɛizzen, min xseɣ ad d-iniɣ أن المرأة في كل الحالات di lislam mukerrama, tuɣa-t d ljedda, tuɣa-t d nettat, tuɣa-t d lum, tuɣa-t d luxt, d lbint, d zzewja, mamec ma t-tuɣa. Ɣa neksi las'ila danita tafaɛuliya, fi lḥaqiqa aṭṭas n las'ila, ɣa nexḍar ijjen tnayen las'ila إن شاء الله تعالى. Ijj uma-tnex itseqsa x حق المرأة في الميراث. Fi lḥaqiqa dinni ijjen jidal di lweqt-a, وهو في الحقيقة جدال عقيم. Rubbama yina arezzun ad ɣeyyan حكم الله سبحانه جل وعلا. Axmi nni xsen ad ax-inin nitni fehmen kta zi Rebbi lɛalamin issnen lmeṣlaḥa n wi ixreq, lmeṣlaḥa n lxelq-nnes سبحانه جل وعلا. Ixeṣṣa ad nessen bi anna tamɣart di ljahiliyya, niɣ di lḥaḍarat lqadima, waǧi di ljahiliyya waha, tuɣa-t meḥruma zi lmirat. Wa ɣas qaɛ umi qqaren rwart. Ar menni i d-yusa lislam, ikc-as lḥeqq ad twart, sawa' tuɣa d tamɣart, niɣ d lum, niɣ d ljedda, niɣ d lbint, في كل الأحوال ترث. Walakin yina tmessken s ijj n laya waha di Lqur'an. Wa as-fhimen bu mliḥ. Min teqqar laya-ya: يوصيكم الله في أولادكم للذكر مثل حظ الأنثيين. Qa itweṣṣa kenniw Rebbi lɛalamin di tarwa-nwem, yaɛni, ijj n waryaz ad yisi tnayen n tseqqa, tamɣart ad tisi ijj n tesɣart. Walakin ttun yina illa qa di nnican n lḥalat, mebra lḥala-ya i di iwarret waryaz tnayen n tseqqa, tamɣart twarret ijj n tesɣart, di nnican n lḥalat, tamɣart twarret daysent kta zeg waryaz. U lḥalat-a, setta n lḥalat. Teẓrim ijj n lḥala diha? Aqqa lḥala-ya, tamɣart twarret kta zeg waryaz, di setta n lḥalat. Uka ixeṣṣa ad tɣuyyen d iryazen mayemmi tamɣart twarret diha ktar zzay-nnex. Dinni ḥalat nneɣni, tamɣart twarret days anect n waryaz. Yaɛni 50-50. Lmusawat-nni xef ssawaren. Sebɛa n lḥalat, ɛla laqell, i ɣa-neɣ di lfaraiḍ niɣ di lmirat. Tumma dinni ḥalat uxra, tamɣart twarret am nettat am waryaz, u hiya tlata n lḥalat. Wa neẓri setta-yin, wa neẓri sebɛa-yin, neẓra ɣir tlata-nni. Wa neẓri tlata-yin, neẓra ɣir ict-nni i di aryaz iwarret kta zi temɣart. U fi lḥaqiqa aytma d yessma iɛizzen lmewḍuɛ-a n l'irt d ameqqran, walakin ɣawem, ɣawem xarqen, ɣam a tamɣart ad am-ggen lmacakil imi iǧi aytma-m, ad am-inin, aqqa iwarret kta zzay-m uma-m, yasri ixeddem mrič, yus-d ɣari bnadem iqqar-ayi, a lustad, Allah ijazi-k bixir, aqa yessma qqant-ayi a nefṛaq 50-50, lianna qa danita d Spanya إلى غير ذلك, kda, kda, kda. Neččin d imserman aytma d yessma iɛizzen. Ssual i zi ɣa nextem, tamɣart ma ɣas lḥeqq ad texdem? Tamɣart ɣas lḥeqq ad texdem am nettat am waryaz, walakin ad tḥafeḍ x ccaraf-nnes, ad tyarḍ arruḍ-nnes, ad tiri muḥtarama إلى غير ذلك, lianna Rrasul صلى الله عليه وسلم di lɣazawat-nnes di ljihad, tuɣa teffɣent akk-is temɣarin, teggent lmaham n ttemriḍ, ṭṭibb, snennant, إلى غير ذلك, i lmujahidin. Bal tamɣart-nnes أم المؤمنين خديجة رضي الله تعالى عنها, tuɣa tegg ttijara, u tuɣa itegg akk-is ttijara رسول الله صلى الله عليه وسلم, ixeddem akk-is qbel ad t-yawi, والأكثر من ذلك أنها tuɣa-t zi temɣarin i ɣa iǧǧa labas xasent, zi laɣniyat n nisa Mekka. Fa aytma d yessma iɛizzen, lmewḍuɛ-a d ameqqran. Walakin ar danita ɣida xas iwweḍ lweqt, netmenna ar kiwem ɣa nemserqa deg ijj n texrast nneɣni, ar ssaɛat-nni neqqar-awem ǧǧiɣ kenniw di raman d rehna. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.